So Pharaoh come tell Moses, Moses, if you appear for my presence again, I go kill you. I go make sure say I kill you. Moses come say, no problem, I no go come again. Moses come waka comot. My people, how una dey o? Make una welcome to Exodus chapter 10. Na Exodus chapter 10 na we dey so. So if you never see the other one, make you go my page, you go see them there. And every other interesting story too dey there, like Esther, like Samson, e dey there. You go like, you go enjoy am. And this one wey we dey talk about now, the birth of Moses, and also how the work wey God do to deliver the children of Israel from the land of Egypt, na wetin we dey talk about. So now na Exodus chapter 10. Abeg, if you reach my page, help me like, help me comment, help me share to encourage me say I dey do something wey dey interesting here. God go bless you as you go do that one in Jesus name. Amen. So back to our story. The story start where e still continue with how God dey try to get the children of Israel out of Egypt. Now e come tell am say make e go meet Pharaoh, say make e tell Pharaoh say make e let him people go. But before he go say go meet Pharaoh, he wan just tell am say this thing wey I dey try to do for this land of Egypt, na wetin be say I want make una pikin pikin make dem hear wetin I dey do here. I sure say na wetin make even we sef we hear the story, we know wetin happen for the land of Egypt be that. So go tell Pharaoh say if you no let my people go, tomorrow locust go fill the whole land of Egypt. All their houses everywhere, their trees everywhere go gather with locust. Go tell am like that. Then Moses and Aaron come go. As dem go reach there, then Moses come say, oga Pharaoh, Pharaoh, this your shoulder, I think na Yoruba dey call am igberaga, abi? This your shoulder wey you dey carry up, which time wey you go bring am down? Accept say power pass your power, make we comot from your land. You no go hear word. Wetin be your problem? Na im Pharaoh say, Moses, get out from my presence, I no wan see you. Moses come say, I just come to tell you, if you no let us go, tomorrow by this time the whole land of Egypt na locust na im go gather am o. Moses come comot. Na im Pharaoh servant come say, oga Pharaoh, make you let these people dem go. Wetin happen? You wan make our land destroy first? Pharaoh no gree o. Then Moses come the next day. Moses stretch him hands up, my people o, the whole land of Egypt, locust cover am. Ha! Their houses o, their trees o, their grasses everywhere, locust don dey join. No locust, na caterpillar, no big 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 worm abi maggot. Na so they don dey chop, dey destroy everywhere. Their houses na so e cover. Na im Pharaoh go say, make dem abeg, make una come go call Moses for me, make una come. Moses o, I am sorry, I don sin against una. Make una no vex, make una no vex. Okay, say una go go with only una self, all the men, make dem go for wilderness go serve God, leave una small children. Then Moses say, no, when we dey go, we go go with everybody. You hear me? It's either we go with all of us or we go stay here. Which of it? Then Pharaoh come vex. Pharaoh come sha, come talk say, abeg, just sha beg your God, make it. Then you come go beg God. Moses come sha come comot, say go beg God. As he go beg God, then God come take all the locusts comot o, all the locusts, everything come comot. Ha! As those things comot now, and I guess wetin happen. Pharaoh mind come still strong again. Abeg, make I drink water, I dey come. Pharaoh mind still come strong. Pharaoh no let them go. Then Moses come come back again, come go tell Pharaoh, see, if you no let us go, ha, God dey plan another one for you o. Pharaoh still no gree o. Then Moses come comot. As Moses come comot the next day, the whole land of Egypt darkness. 3 days, wey dey mean, I no know, English call am gross darkness. Darkness wey be say even light sef no dey shine for am. Everywhere dark for the whole land of Egypt. Na so but the land of Goshen o, everywhere bright, morning dey come, night dey, dem dey enjoy theirself there. Egypt, no light, nothing. Na so everywhere black. Pharaoh come call them again. Say, oya, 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 make una come. Dem come come. Come say, okay, una go leave una sheep here, una animal here, una goat, chicken, everything, una go leave them here, una go go. Moses say, if we come leave them here, wetin we wan take go sacrifice to our God now? We need to go. We must go with everything. Na im Pharaoh no gree. Sha say go beg God, make the Moses still go beg God. The darkness finish, but Pharaoh mind still come strong again. As Moses come meet am, na im come dey tell Moses say, if you appear for my presence again, I go kill you. Moses come say, no problem, I no go appear again o. Na im Moses come waka comot from im presence. As Moses waka comot from im presence, say he no go come again. Na wetin come end the story here, my people. Wetin come end this very particular story? Me sef, I no understand Pharaoh. Anyway, God na say he dey harden im mind, because he still never accept say power pass im power. So God dey harden im mind. So na wetin end the story for this chapter 10 be that. If you no dey follow, abeg go follow am. E go dey interesting to watch. God bless you. Wetin I learn from this thing, say our God na Almighty. No power wey reach im power. Nothing wey you fit do wey you go fit beat God Almighty. Whether you believe am or you no believe am o, God is Almighty. Pharaoh no believe am, but God still dey show am say im be Almighty. So na wetin me I learn from this one, and I pray that the Almighty God will show that he is Almighty in your life in the name of Jesus. God bless you. God uphold you. As I always end my video, please read your Bible. Read your Bible so that devil no go use your eye do shege o. It is very, very important. And before I end this video, don't forget that I've been saying in this chapter 10 now, we have two signs, the locust and the gross darkness. So these are two signs. I no go tell una the other ones. Make una watch the video, because I say I go ask question for the end of this video. So whoever get all the signs wey happen before God comot, I go give the person something. God bless you. See you in my next video. Stay blessed and stay lifted. You are a champion in Christ. Bye.